Kudu podos bodok, widang ata pintar kali. Hitus goet, hitus goet. Goet. Kudu podo bodok. Podos bodok, widang ata pintar. Limbang tacik birang kudu olong molor nitu olon. Kudu mangan ngasang kawen hang bara wengko weki, one ngasang ngo one bangku apa, bangku kuliah. Porong nitu hau olom kali. Letang laing ise wura agu ceki tegi agu gesar dite. Neka manga caka one salang, neka pae one pate lako dite, neka manggoko one golom. Kudu lako dite keta kali teti wai dite no main kali nang tempat tujuan de olo. Nitu hau olom cepisa ngada keta rangam. Sinton dia tilum. Cengka dia naim. Kudu titong agu toing dosen kali pukul one pucus lite, na keta dia one nais. Kudu walis tai ya one ngasang gejur agu gempur ker hau nitu olon kamping ema laing musi mai. Ata wuat agu pedeng ngo lau limbang tacik bilar dite. Yo. Yo. Tabe mane ni Om Ben. Yo. One mane ho te aku, anak ase kae dite. Mai lat natas, liba kintal, lambu mbaru, lejong beo, ocok bongkok dite. Betuan agu rajan tara mangan bo lonto cama, agu comong tara mangan bo lonto torok one mane ho, Om Ben. Ai denge laku kreba, tombo dase kae neteng golo, ite kole ca ema. Ite kole ca ema one lonto golo kaeng tana adak Manggarai ho ata do bae, do pecing, do mopo lut ruku agu sake. Iya. Serong dise empo, mbate dise ame, tura dise ema tua. Itu tara nggon bo aku dite ga, mai keta tegi nai ngalis tuka ngengga dite, Om Ben. Kudu te pati gici arit koes, wingke gici iret, tada dise ema. Arding koe apa ata pecing lite, tombo koe apa ata mopo lite lut ruku agu sake situ. Kudu te wa-wa na aku sia, Om Ben. Na wa-wa, wa-wa na, olo-olo tombo, tombo olo. Kut pecing sangged le uku, bae sangged le ase kae, agu mopo lawa do one temu tana lino ho. Cewen keta one temu tana Manggarai. Ai do keta uwa leso ho ite. Cau taka Melaju. Bo Melaju dise tana teki lau ite. Jadi pake gu lero. Jadi leso ho ga mulai, apa, bahasa Manggarain samar yo, mulai kabur sudah, Om Ben. Itu tara nggon ga gori gejur ho ga kudu te, nuk kudu te na tedeng gori gejur serong dise empo, bahasa Manggarain. Cewen keta goet agu durit nenggitu. Jadi, hitu keta betuan bo mai lambu agu lejong daku. Itu tara nggon wa-wa menahen ko laku tegi nai ngalis tuang kudu te apa ngasang pati cama laing agu wingke gici iret, nenggitu. Toe reweng kanang laku, Om Ben, tandan hiang agu momang agu naring daku kamping ite kole, porom neka koe benang retang dite tong, agu neka poe ore, gitu. Sangged apa ata mopo agu pecing lite, cama-cama koe tombo agu turas, gitu ya, kamping. Jadi ya, lo botol lo laku tombon, agu ne tuak laku tuang ite, kepok. Ya. Tabe. Yo. Yo. Terima kasih, anak. Yo. Denge senget laku reweng dite bo ga. Yo. Nggo kudu te pake sake, nuk se ruku, ata ma serong dise empo, mbate dise ame mede. Ai ise ema mede ite. Toe ata karang dise kaeng Manggarai ho. Adat Manggarai ho. Adat Manggarai dite. Tiba ngasang meka hitu ba tae agu tombon mole. Mangai ngasang ris ngasang meka. Iyo. Landing woko luju mu, mas lema dite mori bo ga, olong laing liten paun ngasang tuak tombo. Le kole hitu ga. Iyo. Ina hitu ngasang ruku agu sake, kudu mangan ngasang buka robo ngasang ema laing ata ya lonto one sondong. Iyo. Landing dakun kali ya, sengaja ga ho laku tiban tuak reweng dite. Kira-kira ya, one mai reweng koe dite ga. Mulai nia main dite pung tombo apa ho, sejarah ho. Ai itu tara rein lo bo kole pe botol ho laku tombon. Kudu dia pantil lema tong ga. O, ruku hitu nenggitun. Ruku hon nenggoon. Sehingga neho reweng daku kole mendia mace. Lo botol koe laku tegin reweng dite. Kira-kira main-main dite ya. Tombon tong nia mai. Baik. Betul dite. Ya, baik. Jadi, wali dia. Yo. Ya, jadi, wali dia, tiba dia ya. Kapu agu naka kole dite bo reweng agu bengkes daku. Jadi, wali dia. Ama kudu te mopo le sangged ase kae, apa, cewen tau one uwa leso ho ga. Lut istilah go'et, go'et agu durit ko apa ngasang. Ngong co'o go'et agu durit ho'o. Memang hitu kin bahasa Manggarai hitu. Begitu. Mungkin ata bae ko pecing dite. Iyo. Bo tombo go'et ho'o te ite, ai do macam go'et. Iyo. Tombo apa go'et dite tombo. Contoh neho tombo dite hio bo. Iyo. Ai tombo adat Manggarai ho'o tombo dise ema de mede, pu'ung one ngasang tu'a dite ta, koe danong anak bara batu ka dise ema. Iyo. Pu'un ite ata tu'a, pu'ung dise ema nga toing, titong agu toing kamping apa, kamping anak lain. Iyo. Nia itu indi seno tombo hio dite awal ne bo. Anak, hos kope, hos beci, hos bancik, nggawal hau tana. Kudu mangan na mbara wengko apa, wengko weki. One na mbara wengko weki hitu na apa, one nggawal tana hitu anak, nitu bas mangan taung barang ca'u ca. Yo. Kudu mose ngasang, deme ata ka'eng kilo, nitu ba mai tai ya kudu mangan na mbara wengko weki, tinun ngasang wina pa pinana. Pari lahau walis. Nah, pari lahau walis, ngga runcung lahau dureng. Kudu mangan na mbara wengko apa, wengko weki. Nitu semangat tein le Morin agu Ngaran. One teing so'o anak. Apa pande data tu'a mede. Tedeng one mai ngasang reun ngasang tana, tana hitu. Pu'ung nitu main de ngasang tesi na uki ata riang agu lamin hitu. Nah, poli kole hitu, pu'ung se werin ngasang kaka woja, latung, pu'ung kole dara ngasang wini. Polis dara wini situ kole, deme lebor kole hia, manga kole adakn hitu. Manga kole adakn hitu. Ai co'o naring hiat riang agu lamin ngasang na uma. Nggitu kole deme kudu ako, toe rodo nggo ako kat. Ako kat. Olong pande kole di terima kasih au hiat Morin. One terima kasih ho'o lite ga, ai nitu lite di'a Morin, bae lite ga. O, bete ura gempur kue daku, pari walis daku, runcung dureng, manga ho'o buktin walin kanding aku na mbara wengko apa, wengko weki. Hitu rangai ya tentang ciwal apana, ciwal uma. Itu bagi go'et ang sebut itu. Go'et ang. Go'et. One kata durit hio bo ite ga. Pu'ung hio tombo dite hio bo. Nggawal hau tana, nggawal hau tana. Kudu ita ngasang nciwal, na mbara wengko apa, wengko weki. Be le mai hitun te, be le mai hitun kole, neka rodo na ca'u kas lahau ngasang hasil, ngasang bea gejur agu gempur kue dite hitu. Naring lite Morin agu apana, agu Ngaran. Itu ngasang nggitu. Nggitu kole ngasang tentang ngo sekolah. Iya. One ngo sekolah itu, go'et ngasang ngo sekolah itu. Ai ise ema mede don tobok, widang kope, widang becis anak. Ho'o ga toe de mangas ngasang podok pe'ang. Widang kali anak koe ga, widang buku agu bolpoin. One bolpoin ho'o kudu podos bodok, widang ata pintar kali. Hitus go'et, hitus go'et. Go'et. Kudut podo bodok. Podos bodok, widang ata pintar. Limbang tacik birang ku dolong molor nitu olon. Kudu mangan ngasang kawen na mbara wengko weki, one ngasang ngo one bangku apa, bangku kuliah. Porot nitu hau olom kali. Letang laing ise wura agu ceki tegi agu gesar dite. Neka manga caka one salang, neka pae one pate lako dite, neka ma nggoko one golom. Kud lako dite keta kali teti wa'i dite no main kali nang tempat tujuan de olo. Nitu hau olom cepisa nga'a da keta rangam. Sinton di'a tilum. Cengka, cengka di'a naim. Ku titong agu toing dosen kali pukul one pucus, dite na keta di'a one nais. Kudu walis tai ya, one ngasang gejur agu gempur ker hau nitu olon, kamping malai musi mai. Ata wuat agu pedeng ngo la limbang tacik bilar dite. Hitu menyangkut one. Ngaji, ngaji bo. Ngaji, oh, lah, tentang ngaji. Coba kita omben, nga adak kerangan, setara nga adak kerangan. Pu'ung one mai ya pande cepa hio bo. Pu'ung pande cepa hio bo dite. Maksud bengkes lah tentang hia anak, apa? Nga adak kerangan. Bos menar so'ot ite, apa ngasang reme pede dite tu, as menar so'o. Jadi ya, pu'ung one mai ya hitu. Tedeng one mai ngasang apa hio bo lite. Wuat ngaji ya, wuat wa'i hio bo. Anak, ho'o manuk bakok, deme manuk bakok. One manuk bakok ho'o de kuta geal camas teti tangkal dite, geal walis teti wa'i. Geal camas teti tangkal. Geal camas teti tangkal, geal walis teti wa'i. Hitu keta ya seni ya, kami keta ya goci. Poli hitu lite te menteri ga. Poli hitu len tombo hio bo dite ga. Anak, porot teti tangkal dite ce'e mai beo mbarum kali hau. Neka manga caka one salang, neka ma pae one paten lako hau. Neka manga ngasang dong golon lako dite. Kudu lako dite keta kali tedeng ce'e me mbaru nang tempat tujuan hau olo. Kudu nitu hau olong. Kudu buka di'a matam hau nitu olong. Sinton di'a tilum. Cengka di'a naim. Kut titong. Ngadak ranga. Ngadak ranga, iyo, cayu. Kut titong agu toing dosen pukul one pucus lau, na'a keta one nais. Kudut ngadak di'a rangam. Ngadak ranga, sinton tilu, buka di'a nai. Titong agu toing dosen pukul one pucus, na'a keta one nais. Kut one ngasang duat kali le gula hau nitu di'a olong. Duat le gula, we'e le mane. Mutia lo ce toko koe mesas ngasang bainu. Itu tilir kamping ise wura agu ceki situ. Ngaji hitu, ngaji tegi agu ise apa. Isi ya. Eme agu hia Mori agu Ngaran ge. Hio bo, du pu'ung dite tombo hio bo, tegi kamping Mori Ngaran. Ai hia ise ema medel ite. Ai ho bap di China, India, gerako. Sehingga dise ema medel letang laing benda hitu tegi agu Morin agu Ngaran. Bo hot caro lise, letang laing benda hitu. Sehingga dite ho'o ite ga, tara cau laing ngasang manuk kamping Morin agu Ngaran. Ai one benda ho'o lami, letang wuat wa'in ngasang anak dami kudut ta, letang laing se matu ai sende tua ngaji dami kamping ite Morin agu Ngaran. Kudut weang keta gerak lite, wancing nggaring, karong salang lakon ngasang empo anak dami. Kudut tedeng ngo main lakon ngasang empo anak dami nang tempat tujuan olo. Neka manga cakong one salang lite, neka manga pala one paten. Kudut hia kali nitu olon ga. Apa, ngadak di'a rangan, sinton di'a tilu. Cengka di'a nain. Kudut sangged keta taung one ngasang titong agu toing dosen kali kut pukul one pucus diha, na'a di'a one nain. Lobo manuk ho'os lami itong. Hitu hia ranga hitu. Itu bagian wuat wa'i ya, wuat sekolah wa'i, begitu ya, ambil wuat wa'i. Sekolah ta, sama kole sekolah ta nggo'o, eme ngo, ai do keta pate ngo mbeot, ngo apa dite ho'o ce Manggarai ho'o. Ai hio bo. Kawe hang bara wengko weki, hang bara wengko weki, cas kali. Oh, cas kali tujuan situ. Landing beda kata-kata nggo'on ga ngo sekolah agu ta ngo kawe hang bara. Co'o kira-kira kata-kata diha eme go'et, eme atau ngo kerja ge. Jangan ngo pala lau tana Kalimantan. Ngo lah pala Malaysia sih, one nggitu. Ngo pala one tana tadang lite ite ga. Yo, kole so'o tombon. Ema, ende. Yo. Ai ite lonto cama le rangan Mori. One ngasang te bereng reweng geweng mu'u puju tegi kamping ite dami. Lobo keta ya lebe ho'o lami tombon kamping ite. Ai anak dite kudut ta kawe hang bara wengko weki limbang tacik mbiran one tana data. Reweng kali kamping ite ga. Lobo benda ho'o lami tombon. Porong weang keta gerak lite nitu olon, wancing di'a nggaring, karong di'a salang ngasang kawe hang diha. Ai lako diha ho'o de kudut kawe hang bara wengko weki one tana data. Neka manga poto do'ong, neka manga bentang menang. Itu ngasang kawe hang diha. Kudut manga hang bara wengko wekin hia nitu tai olon. Lobo benda ho'o lami tombon kamping ite ngasang ema lopo ende lopo. Hitu tombo tentang, oh, ngo kawe apa? Ai do keta te ngo mbeot so'o. Itu hitu. Ole hitu lite, Pak Menteri ga. Tentang tombo walik ntaung. Walik ntaung apa? Walik ntaung penti ho'o. Penti ho'o, penti ho'o. Ai tombo walik ntaung. Jadi bo nggo'o pe. Tombo ntaung baru dite tu, baru ho'o dite ga, one ga sono bo manga one sondo danong. Landing ata mesen urung keta manga tombo one bongkuk biolo to, beo lo one ca beo. Oh. Tolo doa, tolo ro doa langsung one apa? One tolo langsung toko kan. Oh, pande keta di one gendang. One gendang di ko. Tolo, apa sih, libur kilo ka main? Libur kilo. Orang tombo di. Oh, nggitu. Mai nama hitu, hitu po. Oh, nggitu. Oh, iya, iya. Sehingga damang di'a, apa ngasangn hitu? Tombo tentang penti ho'o. Iya. Nitus walir kole di'a de Morin dite. Wali di'a de Morin. Wali di'a de Morin. Syukur meter melaju nih, syukur meter melaju. Hios bo lite kereng menteri, pundu beri lite, ngasang kata koe cio. Jadi manga kita tahu situ arti lata tu'a. Sehingga begitu hia congko seni angga. One penti hio. Hitu mangan tilir hios ngo ga dite ga, peso beo dite ga, penti natas. Peso beo? Peso beo, penti natas. Kudu reca rangga wali ntaung. Nah, one reca rangga wali ntaung ho'o ga hitu tombo mesen, tombo te penti hio ga. Io Mori agu Ngaran, Jari agu Dedek. Ata haeng kawe lami, Mori. Ata ya, husur dumpu. Husur dumpu lami ga. Terima kasih lami one mai ntaung ho'o. Wali ya. Wali lami di'a Dite ata poli tiba ditis. Ata poli tiba. Landing hio bo di te tae nggo'o, neka te hemong cana, neka hemong bo naring Hia. Oh, neka Mori hemong Ngaran. Mori agu Ngaran. Kapu agu nakas lami barang so'ot teing Dite ata poli ca lami. Lobo benda ho'o lami tombo kole. One mai syukuran terima kasih, one mai ya gori ntaung apa, ntaung ca. Hitu mangan tombo tudak ela penti hio ga, tae data tu'a ho'o. Kut bae le ema tu'a, ende tu'a. One we ho'o de lami reca rangga wali ntaung. Ata haeng kawe husur dumpu lami, terima kasih lami satu. Ata toer hitu tambang koe ata mangan lite, pesek ata mesen. Tambang ata mangan. Tambang ata mangan, pesek ata mesen. Kudu manga kole nang bara wengko wekigm tai nggerolon agu nggerlen. Hitu sekoe situ taung me. Tambang ata mangan, pesek ata mesen. Te tambang nang bara, wengko weki. Kut molor nggerolo na bo ge lo. Seni bahas batai. Poli tibar bo ata di'a one ntaung ata poli laut. Tegi kali agu gesar ga Mori, tambang koe ata manga lite, pesek koe ata mese. Hitu tegi agu gesar ga koe dami. Nah, ai so'ot widang Dite ga polis lami pukul one pucu, apa polis lami pukul one mut ga, igol one ribo. Pukul one mut? Pukul one mut, igol one ribo. Ligor? Ligot? Ligot one ribo. Pukul one mut, ligot one ribo. Kut ite tara pelan-pelan kut pengasang, iyo, lorong. Pukul one mut, igol one ribo. Igol kole nganceng. Igol one ribo. Ligot kole nganceng. Ligot kole nganceng. Ligot kole nganceng. Do kat Manggarai ho'o. Iyo.